Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Mopobulito tuloa. Genderang adat diberikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi wawu ma'apu, to mulolo dipo oliyala, amiyatiya longolo'opa mayi adati mopanggelo mongotiyombunto, de'uwitoyito adati lo timamango lipu, hantalo wu'ulo potolo, ma popodudulolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, sidang adat yang kami muliakan. Dengan memohon ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, seraya melafazkan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Acara peminangan dari Adelia Ramadhani Moha, putri dari Bapak Rinto Moha dan Ibu Rahmawati Lihawa, dengan Saripudin Ibrahim, putra dari Bapak Iwan Ibrahim dan Ibu Aulia Rajab, pada hari ini, Jumat 14 Muharram 1444 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 12 Agustus 2022, dimulai. Tabi wawu ma'apu, amiyatiya ma pomalubu, halipa lo kambungu, to wololo adati lo tolobalango, anti dulu bubolo potolo, ma popodudulolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi wawu ma'apu, amiyatiya ma timupalo, ma melotiyalo, wonu bolo ma ijiniyalo, lo'iya ma tumulalo, wonu ma ijiniya lo ito utoliya, polu-polutu'a dari pomontiya, ma me molomula molo'iya. Tabi. Iya, olanto wolo mongowutatonto tiyo utoliya lo dudulu wolayo, ma mohile molomula polotiyo. Woluwo lo watotiya ma lolayiliya, ode tili mohuwaliya, ode mongopulu lahidiya, ito debo ma luwasiya, molomula molo'iya. Tabi. Alhamdulillah, amiyatiya ma lo'otapu dalalo mayi polenggotalo, to'u dipo molenggoto amiyatiya ma'apu bolo hilapu, ma'apu lamiyatiya ode mongowutato mongodula'a hihadiriya wolo mongopulu bubato hadiriya, polu-polutu'a ode halipa lo botiya, bolo motiya ma lotuwango rahasiya, bolo u dila ma'apu poli-polito, po'ela po'oduduto, detinga watotiya wolo ito. Ma'apu lamiyatiya to bilolo'a botiya, donggo mayi tala yilawadu, tala lumadu, tala habari, meyambola tala lapali, tu'udu dila ta delo ito lo mongowutato ta donggo heyilawadulo, huyungo lumadulo, hehabariyolo, hilapa-lapaliyolo, wawu olo dila ta delo ito ta donggo hilapa-lapaliya. Hiyaba-habariya, yila-yilawade, luma-lumade, bo donggo motupayi lo dulo mutato, dila humaya alo, dila mo'otoduwo ba'ato mali mopo'opatato, dila humayapo, dila mo'otoduwo dalalo mali polenggotalo. Ito wolo mongowutatonto, hihadiriya lo tomatango lamiyatotiya, bo donggolo ongongala'a pilo-pilolayiliya dipolu hihadiriya, ongongala'a tilo-tiloduwo dipoluwo, ongongala'a piloditu'u tu'udu meyambola ma tuladu wawu dipo lepapadu, tabi. Alhamdulillah, tiyo utoliya ruta-ruta, to yilawadu, to mimbihu ta yilawola lo tuladu wawu dipo lepapadu. O'oliya olanto wolo mongowutatonto, tiyo to ulanga wawu tunu'u ulanga, amiyatiya lo tawu lowa-lowanga wawu wuwewoliyo ma hipapade hitambelanga. Ta tiloduwo wuwewoliyo ma yiloluwo. Wonu donggo woluwo ta dipo letupalo, eleponu de ma pungguyalo. Humaya odelo ta ma yilo tuladu, de ma pohtomatangalo u momu'adu. Humaya odelo ta ma yilopodawo kitabi, de ma potomatango u ngadi-ngadi. Tabi. Tabi wawu ma'apu. Ito watotiya, puluto baliya, ma'o lalatiya, to piluto lo'iya, u ta mohuwaliya, humaya utiya, u ta utoliya, tulu lo'iya, dila bolo mukiriya. Watotiya wawu ito, odelo tola ngobotu layito, ma de pilutuwa pito, lalango de molonito, tululau oilo ito, dila pomukiri ito. Muliakan. Seluruh rangkaian adat Tolobalango telah diserahkan. Acara selanjutnya prosesi adat Modutu. Genderang adat dibunyikan. Tabi wawu ma'apu, adati lo hunggiya, ma tilapayi odiya, wonu ma luwasiya, ma layi'o mayi de yiladiya. Adati liyo buto-bulo, buto-bulo, pobotulo mayi odiya, wumbato ma losadiya, wumbato ma yiladiya. Bangi wawu bangi, bangi ma hiyangi, bangi ma to dala, ito tiyombu kimala, olo iyo lowala, purapata puwantala, purapahula bilotala, ulungola lisagala, ulungola utala, ilabini batala. Isila lo purutu, payu lo Hulontalo Limutu. Tutuwa to mato, mayi taluwa mayi buwato, olima lo buwato. Wolo ma'apu, amiyatiya moma'apu. Ai bilang pa ti ibu, baterai lo mik so lowbat sekali. Iyo. Ma'apu to mongotiilo, ma'apu to mongowutato, lolohima, lohulato, dipo bolo olingangato ngato, dula ma linggato, donggo luwo-luwo bako, de ma ledapato, de'uwito lomonggato, lomutu mayi pangato, to dala, to duhi letangato, to dala modipulato, de'utiya ma ledapato, to talu lo mongowutato, ito ma ledunggamayi, woluwo ta'udamayi, lo to mongotiyamo tomayi, wolo mongotiyamo tomayi, dewa kaji, ma pilokajiya, lo ta mohuwaliya, imito ibiliya, tunggulo ma pilolatiya, to tongale botiya, ma potolomolatiya, wolo tonggola ode, ode tini, ma popotolimolo adati wolo, kawatantu rawo, ma popotolimolo, tawu tuwa wawu, o tawu-tawu wawu, woluwo ma wali tawu, tabi. Tabi wawu ma'apu. Utoliya ma toliyo, o ma hulo-hulo'olo, adati ma potolimolo, lo ma tanggu-tanggulolo. Oyintaliyo tonggu, tonggu lo wunggumo, tuwa lo hungo, lo butuwawu duluwo, lo lolu to yungo, tabi. Tonggu ma tilolimo, lo hilawo molimo, tonggu yilowawo, potala moli-moliyawo. Oluwoliyo kati, kati lo adati, lowali pakati, olanto jama'ati, tabi. Kati ma lotiyowawo, popomama tiyowawo, amiyatiya motimamango, ohilawo molango, tabi. Otoluliyo maharu, maharu ma pilopoyawu, to tapahula malu, tunuhiyo mo'olayu, ma pilopoyawu, tabi. Maharu ma otutuwa, to tapalu lo duluwa, u ma ito tahuwa, ipupuliyo olipuwa, tiya ma timongolo, ritiyo lopinggolo, tabi. Opatiyo tapahula, tapahula lo huwa, bakohati tiluwa, tunuhiyo mo'olayuwa, ta dela tiluwa, mulo-mulo leta'uwa, tunuhiyo luhuto, wayu upo, potona letuto, potona letuto, wayu upo, tunuhiyo gambele, kotone kotone, o ma letomele, gambele tunuhu, lumaliyo dulu, tunuhiyo tembe, dahayi ma motilenge, dahayi ma pidu-pidu, lumaliyo lintilu, tunuhiyo taba'a, dahayi ma motomula, wolo mala, taba'a ma dapato, lumaliyo lapato, otolu wolo ayu, otolu nanatiyo, wopato wopato langgeliyo, tumula pulitiyo, o mapayi ta'oliyo, ola tati lo duwaliyo, tabi. Adati lo huwa, u ma pilohuwa, wonu ma lopoluwa, ulayi wawu huwa, amiyatiya mololimo, lo hilawo molimo, tabi. Tabi wawu ma'apu, amiyatiya ta donggo motuli lo tambati. Bismillahirrahmanirrahim. Kami muliakan. Tahapan terakhir, Mongabi. Ini sebagai pernyataan bahwa prosesi peminangan telah selesai dengan sempurna. Genderang adat dibunyikan.